मैं अभी हूँ राजाराव पठार देव स्थल में। 8 दिसंबर से लेकर के 10 दिसंबर तक राजाराव पठार में वीर मेला के आयोजन प्रत्येक वर्ष करे जाथे और यहाँ सियान मन बैठे हवय और पूरा जानकारी दिहीं। आखिर राजाराव जो देवता है ओखर बारे में बताही, का कुछ कहानी है। तो ज़्यादा देर ना करते हुए मैं सीधा सियान मन से गोठ बात करथों और जानथन राजाराव पठार देवता के बारे में। सबले पहले आप मन अपन अपन परिचय बताहू, का नाम है, एला अपन परिचय बतात जाओ। बाबा, नोट तो नाम। सुंदर राम मोती। कौन गांव के हरो? गुरु गुरूर। गुरुदानी टोला। जी, आपके नाम? अरविंद कुमार ठाकुर, ग्राम सिर्राभाठा, जिला बालोद। मैं खेमराज कुंजाम, गुंडरदेही थाना, बालोद जिला, ग्राम सिर्राभाठा से। जी, आपके नाम? ठाकुर राम नेताम, ग्राम कुलिया। कै साल हो गए आप मन ला ये देव स्थल में आवत? 50 साल हो गए। 50 साल हो गए। तो आप मन, हाँ, बताओ, ये जो राजाराव हबे, ओखर बारे में बताओ, ताकि आज के युवा पीढ़ी मन ह जाने। एकर बारे में तो बहुत मालूम है, हेक ला। फिर ज़्यादा मैं बोल नहीं सकूँ। फिर बताथों थोड़ा सी बात। जी। इहाँ के हमला जानकारी हे कि हमर राजाराव जो पठार हे, ओमे जो भी हम श्रद्धा से, हमर जैसे गाय गरू है, हमर कोई भी बाल बच्चा है, जंगल में आ गए है, भुला गए है, तो कोई भी हम सुमर लेथन ए बाबा जी ला, ते वो चीज हमन ला मिले है। प्रत्यक्ष प्रमाण है। पानी कांजी भी मांगे बर हम आएन ए जगह में, ते पानी भी मिलिस, दिस। अउ गाय गरू, बघवा ही लग जाए, ते समय सब गाय गरू ला बिचकात हे बाघ ह, ऐसे कहे के भी बोलेन, ते ओकरो बर अर्जी बिनती करेन, ते ओकरो ला वो माफ करिस, क्षमा करिस, ओला भेजिस लिंगो ला, जी। जा भाई तें यहाँ रखवारी कर, ऐसे कहिके, ये बाघ के। और जैसे कोई भी व्यक्ति के शरीर में गड़बड़ भी है, कोई के बाल बच्चा भी नहीं आत हे, कोई के कहीं नौकरी चाकरी मांगे कोई विचार हे, त उसनो मन आए हे। अच्छा। अउ जेकर श्रद्धा जम गिस होही, ओकर मिलिस होही, ते ह अपन आतना बिनती करके वो काम ला अपन सिद्ध करिन हे। अउ ऐसे प्रमाणित ये देवता ह हम मन ला देखे ल मिलिस हे। जी, जी। तो ये देवता ला यहाँ कतेक साल हो गए? हम तो ये देवता ला हम जानत हन ते हमर दादा परदादा से आगे से चलत हे। दू तीन पीढ़ी हो गए। अच्छा। हाँ। तो ये राजा के अउ कुछ कहानी रहिस होही, कहाँ रहत रहिस राजा हा, कहाँ एखर मन के, कतेक जगह के राजा रिहिन हे? ओतिक हमला मालूम नहीं है। फिर ये बावनगढ़ के राजा है। अच्छा। नानमुन राजा नोहे। तेकर नाम राजाराव रखिस। अउ ये पठारे में बसिस। अच्छा। जंगले में। जंगले में। भारी जंगल रहिस हे। हाँ। अच्छा। अब अभी जो मेला होवत हे, मेला होवत कतेक साल होगे, वीर मेला जो होथे? 10 साल हो गए। 10 साल हो गए। हाँ। अच्छा। तो ये जब मेला ह चालू होथे, 8 तारीख के चालू होथे, तेन 10 तारीख तक चलथे। तो का-का होथे, ये परंपरा के बारे में भी बताहू आप मन, शुरुआत से लेकर आखिरी दिन तक। अब यहाँ वीर मेला के नाम से अब सब मेला च लगथे, अब मड़ई च मानथें सब गांव भर मिल के। जी, जी। ये करके सब अतराब आत हन, डांग डोरी सब आत हे देवता में। यहाँ से देवता भी जाथे, हाँ, वो जगह में। कते दिन जाथे? ये 8 तारीख के निकल जाथे यहाँ से। अच्छा। ते 3 दिन वो मेला में रथे वहाँ, अउ चौथा दिन में वापस आथे यहाँ। अच्छा। हाँ। जी। तो कतेकन मड़ई जाथे, डांग डोरी? यहाँ तब 25-30 ठन डांग डोरी जाथे। अच्छा। और 25-30 गांव के भी आथे। अच्छा, अच्छा। जी। हाँ। ठीक। बाबा, आप मन बताहू, आप मन का जानत हव? बुरसार पेन ना, सेवा, सेवा। शंकर दाई ना, सेवा, सेवा। शीतला माता ना, सेवा, सेवा। गौ माता माताई ना, सेवा, सेवा। जन्म निधि माताई ना, सेवा, सेवा। महाकाल भूमकाल ना, सेवा, सेवा। 750 गोत्र बूढ़ी माई बूढ़ा देव ना, सेवा, सेवा। इस महादेव के, भोले बाबा के, जो हमारे पुरखा लोग, ना हम जानन, ना ओमन नहीं जाने। ये जानिस अपन महादेव शिव जी ला, माता पार्वती ला, माता कुंवारी माता ला, इसीलिए राजा रानी बनिस। एकर विधि विधान बहुत इतिहास हे। और बताऊँ मैं का, और बताने वाला बाबा पकड़ाथे। तेकर शक्ति ल मैं देखावत हूँ। जी। अउ देखत हूँ अउ लड़त हूँ। माँ के मैं अपने भाई बेटा हूँ, मैं पूरी माँ बूढ़ा देव हूँ। समझो ता, अउ नहीं समझो तो मैं सूर्यवंश होती हूँ। राजा जगत, जगत माने जानकी। शीतला माता मक्षालिन, जब तक मोर गद्दी मन यही बावनगढ़ के, तब मैं 52 अक्षर नहीं जानूँ। अउ जानत हूँ तो मैं काला बताऊँ। जी। कभी डोरी, कभी शेर रूप में भेजत हूँ बहिनी मन ला। जानथे तेला बताथों, अउ नहीं जानथे बताऊँ नहीं। कभू नान के रूप में बसे हूँ। जी। तब ए हियाँ बसिस। तब बसीकरण तो मंत्र कह के गुरुदेव ला बुलाए हूँ। जी। अब अतिक मैं बता नहीं सकूँ, अब बताऊँ तो बहुत मेरे इतिहास है, जी। भाव भजन है। जी। जेकर जात है, तेकर भाट है बाबा हो। जी, जी। अउ जाते नहीं तो भाट नहीं। ठीक है, हाँ। भैया, आप अपना बताओ। अब मैं, हाँ भैया, तो शुरू से कम से कम आत हूँ, जात हूँ। तब से जो भी है, तो मैं देखत हूँ बाबा जी ला। अउ आप ला मोला जो आदिवासी के जो राजा है, है ना, जब से हम आत हन, तब से देखत हन एला। अउ बहुत अच्छा है, मानता है देवी देवता ह। अउ जो भी सपना, जो भी आथे, तो ओकर सपना पूरा होथे। अउ देथे बाबा ह, बहुत अच्छा जो भी है, बूढ़ा देव ह। और ये में तो हम आदिवासी भर नहीं आन, पूरा हर क्षेत्र के, हर स्टेट के आदमी आथे यहाँ, हर क्षेत्र के आदमी आथे यहाँ। और एकर परंपरा है कि ये शक्ति है, ओकर देन है बूढ़ा देव के, कि जो भी है मंगत है आदमी ल देत है। कि हम नहीं सोचन कि हम बूढ़ा देवन हम ही आबो। हर स्टेट के आदमी, हर जगह, हर प्रकार के आदमी यहाँ आथे, दर्शन करथे और जाथे। जी। इतना बोलना चाहता हूँ भैया। और प्लस हम जब से आते हैं पुराना जगह है। सबसे पुराना जगह यही है स्थल, जो मानता है हमार देवी देवता के। बाकी जो भी है तो रोड में है, और जो पुराना स्थल जगह है वो यही जगह है। अच्छा। बहुत मानता है भैया। तो ये जगह कौन से जिला, कौन से गांव में आथे? ये आथे भैया बालोद जिला। हाँ। गांव? गांव यहाँ का गांव है? करिया टोला। करिया टोला ना? जी भैया। जी। आप मन का जानत हो एकर बारे में, आप मन बताओ। मैं तो ये देवी देवता के बारे में उतना ज़्यादा नहीं जानों, बाकी मैं पहली बार अभी आ हूँ। अच्छा। मोला कोई यहाँ से मेला घूम के गिस ना, वो बताइस कि वहाँ राजा राव पठार में भव्य मेला लगे है। भव्य मेला लगे है, तो कैसे टाइप के मेला है, का है, हमार गोंडवाना के देवी देवता है, हम वो जगह में नहीं पहुँचे हैं। तो हम पहली बार पहुँचें मेला में। हम यहाँ आके देखें, ये सब घोड़ा मन बंधा है। और मेन बाबा कहाँ है? तो एला बताइस कि लिंगो बाबा की के, और बाबा राजा राव बाबा नीचे में हेबे। तो हमला यही समझ नहीं आइस कि मेला वहाँ पे लगत है। करोड़ों की संख्या में भीड़ लगे है, लोगन देख के जात है। मेला ला देख के जात है। और जेन बाबा के नाम से वहाँ पे मेला लगे है, और वो बाबा हा ये जगह में संकल से जड़ित है। तो यही जानकारी ले बर, एकर कथा ला, कहानी सुने बर करके ना, मैं पहली बार ये राजा राव पठार के मेला हूँ। जी। मैं हा वैसे जस गीत के राइटर हूँ मैं, हाँ। हाँ, हाँ। मैं गाना बनात हूँ। अच्छा। कोई भी देवी देवता के बारे में ओकर कहानी, ओकर वर्णन ला सुनथूँ, तो ओकर बाद में मैं गाना के राइटिंग करता हूँ। तो वही जानकारी ले बर मैं हा ये राजा राव पठार के मंदिर में आ हूँ। बहुत बढ़िया, बहुत धन्यवाद है। और भगवान ला हमर विनती है कि सबके मनोकामना ला पूर्ण करे और सब ला अपन कोरा मा स्थान दे, बढ़िया जगह दे। जी। बाबा, यहाँ के बारे में सबले पहली कौन ला जानकारी होइस हे, कैसे टाइप के जानकारी होइस हे? वो तो ठीक मोला ख्याल नइं हे, हाँ, हाँ। फेर है सियान मन ला जानकारी। पहली का रूप में रहिस हे, कैसे रहिस हे जगह हा? पहली बाबा के कैसे रूप रहिस हे? एक केवल पत्थर से घेरा रहिस हे। हाँ। अच्छा। ये तो अभी 10 साल होइस होही। ये सब माने जगह के ये करिन, मरम्मत करिन ते ह। तहाने पथरा से ऐसे घेरा रहिस हे। और पत्थरच के खोरा रहिस हे, और पत्थरच के बिलम रहिस हे। अच्छा। ये राजा राव ह पत्थरच के बिलम रहिस हे। तो कैसे टाइप के जानकारी होइस होही, कोई सपना उपना दे रहिस होही का? हाँ, तो अब पुराना सियान मन ला कुछ जानिन होही, कुछ वो मन ला ज्ञान आइस होही, या कुछ सपना देखिन होही। ओकर जरिए से एकर बाबा राजा राव है, ऐसे कह के सब माने जाने ल धरिन। तब से एला सिरजा दिन। अच्छा। हाँ। जी, ठीक भैया। भैया, आप मन आज के युवा पीढ़ी मन ला का बोलना चाहू, समाज के युवा पीढ़ी मन ला? अब समाज के युवा पीढ़ी ला तो हम यही बोल सकथन कि देखिए, गोंडवाना के देवी देवता यहाँ बसे है। वो देवी देवता लोग कोई नहीं जाने। आज 10 साल से लगथे, यहाँ मेला लगत हे, तब आदमी जानत हे। एकर पहले कोई नहीं जानत रहिस हे। हम हा यही देवी देवता ला देखे बर बॉम्बे, कांकेर, पूना, बेंगलोर दुनियादारी हमन जाथन। अउ हमार पड़ोस में, हमार नज़दीक में हमार देवी देवता के वहाँ स्थान है। तो हम तो कहथन, ये सब मेला जो है, आप सबो आओ, घूमो फिरो, आनंद लो और जाओ। और हमार जो देवी देवता के हेबे, ओकर बारे में कहीं वर्णन करो, और एक दूसरे ला और लेके आओ। जी। है ना भाई? और मेला बराबर साल के साल ये मेला बढ़िया लगते रहे। और आप सबो ला आनंद मिले जी। देवी देवता के बारे में, है ना? अउ मैं ज़्यादा कुछ नहीं बोल सकूँ भैया। जी। तो आप मन भी बिल्कुल आ सकत हो यहाँ राजा राव पठार देवता के दर्शन करे बर। नेशनल हाईवे 30, धमतरी से जो जगदलपुर वाला नेशनल हाईवे है, ये जगह में प्रत्येक वर्ष मेला लगथे 3 दिन के। पुरूर के आगे, अभी गांव के नाम भी बताइन हे मन ह, करिया टोला करके, यही पास है संगवारी। तो आप मन यहाँ भी आ सकत हो दर्शन करे बर, मेला भी घूम सकत हो। तो बिल्कुल आप मन भी यहाँ आवो और दर्शन करो बाबा जी के। और जात जाता कुछ बोलहू बाबा? अब ये काला बोलूं। ठीक, एक बार जयकारा लगा देथन। बुढ़ान पिंपा सेवा, सेवा। धरती जाई ना सेवा, सेवा। आकाशी माता ना सेवा, सेवा। चांदागढ़ के चंदन जाई ना सेवा, सेवा। मंडला की माती सती माता रे ना सेवा, सेवा। बावनगढ़ की माता रे ना सेवा। बुढ़ान पिंपा सेवा, सेवा, सेवा। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। ठीक। ओम नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। ठीक है बाबा।